Here mā, ʻia ora na ʻāmui tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻoutou atoʻa e faʻaroʻo mai ra i teie nei poʻipoʻi, ʻoutou atoʻa e tāmau atoʻa mai nei i te mau taime atoʻa nō teie nei tuatāpaparaʻa, ʻoia hoʻi te parau nō te Haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻIa ora na ʻāmui tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Tei roto i te fare maʻi, i roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa, ʻoutou atoʻa te māuiui ra paʻi i tō ʻoutou mau roʻi, e ʻaore rā te pārahi noa ra ʻoutou i roto i tō ʻoutou mau fare ānei, ʻa faʻaroʻo noa mai ai i teie nei tuatāpaparaʻa. ʻIa ora na, ʻia maitaʻi tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. I rotopū ia tātou i teie nei poʻipoʻi, e fāriʻi mai tātou te ʻorometua Noho. ʻIa ora na maitaʻi, tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa ora na tuahine Ana, māuruuru i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī tā te Atua i hōroʻa mai. E nehenehe tātou ʻia tuatāpapa faʻahou ai i te tahi tumu parau taʻa ʻē, i roto i te faʻatupuraʻa i tō te Atua hinaʻaro. ʻIa ora na atoʻa i tō tātou taeaʻe Anselme, tei ʻāmui atoʻa ia tātou i teie poʻipoʻi, mā te ʻore e haʻamoʻe i te feiā e haʻapaʻo nei i te mau pitopito nō te tere-maitaʻi-raʻa o tā tātou tuatāpaparaʻa nō te mahana ʻāpī. Māuruuru. Māuruuru ʻorometua. Taeaʻe Anselme, e aha te huru i teie poʻipoʻi? ʻIa ora na atoʻa ʻoe. ʻOia, māuruuru tuahine Ana, ʻia ora na i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa ora na atoʻa te ʻorometua Noho, i te kī hau mai. ʻIa ora na pāʻatoʻa tātou mau hoa, mau taʻata tupu, mau taeaʻe, mau tuahine e faʻaroʻo tāmau mai nei i te mau haʻapurororaʻa, i roto iho ā i te tuatāpaparaʻa i te parau o te Haʻapiʻiraʻa Tāpati, i niʻa i te tumu parau tei hōroʻahia mai nō tātou nō teie poʻipoʻi nei. E haʻamaitaʻi atoʻa mai te Atua, tātou pāʻatoʻa, i roto i teie hora nei. E faʻatae atoʻa nei tāpaʻo aroha i tō tātou nā taeaʻe e haʻapaʻo mai ra i tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa. ʻIa maitaʻi pāʻatoʻa tātou i roto i teie hora tā tātou e tuatāpapa i te parau nā te Atua. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Anselme. ʻUa ʻite maitaʻi tātou, teie mahana, e mahana, e hepetoma hopeʻa ia nā tātou, teie mahana, ʻoia hoʻi, teie mahana, e Faraire. Te manaʻo i ʻō nei, ʻaita tā tātou e uiraʻa, e faʻaharuharu noa ra tā tātou nō teie poʻipoʻi, e nehenehe noa ʻoutou e faʻaroʻo mai, nā roto mai i tā ʻoutou mau rātio, ʻaore rā, e manaʻo hoʻi tō ʻoutou e hinaʻaro ra e parau mai, e te vai atoʻa ra hoʻi ia, e te vai atoʻa ra hoʻi ia te parau e nehenehe e hōroʻahia atu ia ʻoutou i teie nei poʻipoʻi. Hou tātou haere atu i mua, e ani noa vau tō tātou taeaʻe ʻo Anselme, e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa nā ʻōmuaraʻa, māuruuru maitaʻi. ʻOia. Tā mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, haʻamaitaʻi ā mātou ia ʻoe i roto i teie poʻipoʻi ʻāpī, e hau atu nō teie taime tā ʻoe e hōroʻa ia mātou, e nehenehe ia heheu, ia tuatāpapa i te tahi tuhaʻa o tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, e tauturu, e haʻapiʻiraʻa e tura mai ia mātou i roto i tō mātou haereʻa i teie nei ao. E nō reira, nō teie taime nei, e tō mātou hinaʻaro rahi, te tauturu a te mana o te Vārua Maitaʻi, nō te arataʻiraʻa ia mātou i roto i te māramarama i tā ʻoe parau. E nō reira, ani atoʻa tō mātou taeaʻe haʻamaitaʻi, e tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei i te mau tuatāpaparaʻa. E tauturu ia mātou ʻia ʻite i tō ʻoe hinaʻaro, e tā ʻoe mau faʻaararaʻa, tā ʻoe mau haʻapiʻiraʻa nō mātou, e hau atu i roto i te tau hopeʻa nei. E nō reira, haʻamaitaʻi mai tō mātou mau taeaʻe, mau taʻata tupu, mau motu atoʻa e faʻaroʻo mai nei. E tauturu ia mātou, e ani atoʻa mātou ia ʻoe, tāmā tā mātou hara, faʻataʻa ʻē tō mātou ʻino. E pure atu ia mātou, nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi, tō tātou pureraʻa, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua nā mua roa i te reira. Te hīroʻa, te hōhoʻa, te taipe, nā hea ia ʻia tuatāpapa i te parau tohu. I roto hoʻi nā tuata, nā ʻāvaʻe e toru nei, ʻEperēra, Mē, Tiunu 2025, tā tātou ia ʻōmuaraʻa nō teie nei tuata. E te parau tumu nā tātou i teie nei poʻipoʻi nei, te parau hoʻi ia nō te tahi ia mau haʻamāramaramaraʻa i roto i te tahi mau parau tohu ānei, e ʻo tā tātou ia e hinaʻaro ra e ani tō tātou taeaʻe. E tātou ʻīrava tumu nō teie poʻipoʻi, tei roto ia te Ioane, te pene 1, ʻīrava 29, nehenehe ʻoe e taiʻo mai, taeaʻe Anselme, māuruuru. ʻOia mau, tuahine Ana, i niʻa hoʻi tā tātou tumu parau nō te hepetoma tā tātou e rātere mai, te parau nō te Tenete, mea ra te mau niu ia nō te mau pāpaʻiraʻa moʻa atoʻa o te Pīpīria. E tā tātou ʻīrava, te Ioane pene 1, te ʻīrava 29. Nā ʻō ra, e ao aʻera, ʻite atura Ioane ia Ietu i te haereʻa mai iāna ra. E ʻua nā ʻō aʻera, ʻa hiʻo na i te ʻĀrenio a te Atua, ʻo tei hōpoi ʻē atu i te hara o te ao. Mai ia tā tātou ʻīrava. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, teie nei te ʻīrava tā Sam ʻorometua. ʻOrometua, e noho. E nehenehe ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i tuatāpapa mai nā reira. Tei hea te ʻāreʻa niu. ʻA, tei hea te finia māmoe. E muri mai, haere mai ia tātou i niʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa ʻāpī nō teie poʻipoʻi. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi tuahine Ana, i niʻa iho i te reira uiraʻa tā ʻoe. I te mea hoʻi ē tei roto tātou i te mahana hopeʻa nō teie hepetoma, e tāpati atu ai tātou. Te manaʻo tumu rahi tā tātou i tuatāpapa mai i roto i te roaraʻa nō teie hepetoma, maoti rā te niu ia o te puta Tenete, ʻeā? ʻAore rā te ʻōmuaraʻa o te mau mea atoʻa. Teie rā te mau haʻapiʻiraʻa rarahi tā tātou i hiʻo mai, nō te māramarama i te mau mea i pāpaʻihia i roto i te puta ʻApotarupo, mea faufaʻa ia nō tātou ʻia hoʻi atoʻa i roto i te puta Tenete. Terā ia tōna auraʻa, nō te māramarama i te hopeʻa, mea faufaʻa nō tātou ʻia hoʻi i roto i te ʻōmuaraʻa. ʻEi ʻōmuaraʻa nō te faʻaʻite i te hopeʻaraʻa, ʻei hopeʻaraʻa nō te hiʻo i te ʻōmuaraʻa. E nō te reira ia tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i te hepetoma, faʻahaʻamanaʻo mai ai ia tātou ē, mai te peu e ʻita tātou e rave i te mau niu, e rave tātou i te ʻōmuaraʻa o te mau mea atoʻa, e riro tātou i te pātore, ʻaore rā i te māramarama hape i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, ʻo tei vaihohia mai i roto i teie puta ʻo tei parauhia te Pīpīria. Teie nei, i roto rā i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i tuatāpapa mai i te hepetoma, terā ia parau mātāmua roa, e te faʻaʻiteraʻa mātāmua. Tā e parau iho ra, e hinaʻaro ʻoe e māramarama i te ʻōmuaraʻa, e au atoʻa ia i hiʻohia te hopeʻaraʻa, e hinaʻaro ʻite i te hopeʻaraʻa, mea faufaʻa nō ʻoe ʻia hoʻi i roto i te ʻōmuaraʻa. Nō te aha teie huru raveraʻa? Nō te mea te Atua iho, tē faʻaʻite ra te Pīpīria, te Atua o te Pīpīria, ʻaita ʻōna e tāʻueʻue nei. ʻAita tōna e huru ʻē ra. Tāna parau, e tiʻa i te vai māite ra. E au ā te taʻata i te ʻaihere, tā tōna auraʻa e marō ā te taʻata, e pē ā te taʻata, e tāhuti ā te taʻata. ʻĀreʻa te parau i mahiti mai mai roto mai te vaha o te Atua. Terā parau i parauhia i te ʻōmuaraʻa, ʻaore rā terā parau i parauhia i te hopeʻaraʻa, nō te hiʻo i tōna māramaramaraʻa, mea faufaʻa ia nō tātou ʻia hoʻi i roto i te tumu, te ʻōmuaraʻa o te mau mea atoʻa. E nō te mea hoʻi ē, e Atua teie tē ʻore i taui i tōna huru inanahi ra, i teie mahana e a muri noa atu, ʻua riro te reira i te haʻapāpū maitaʻi i tō tātou ʻāʻai i teie mahana, i te tiʻaturiraʻa ē, nehenehe hoʻi tātou e tiʻaturi iāna, nō te mea tāna parau, ʻaita tāna parau mai tā te taʻata, ʻaita tāna parau e taui, ʻaita tōna huru e huru ʻē, parau ana te Atua i tāna parau, ʻaita e tiʻa i te taʻata ʻia taui. Taui, ʻua taui rā te taʻata, noa atu ā e taui ai i roto i tāna manaʻoraʻa, terā rā, ʻua ʻite tātou i te hopeʻa, e vai ā te parau a te Atua i tōna vairaʻa. Tuhaʻa mātāmua ia terā teie nei. Te piti, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te hepetoma, nāhea ia māramarama i te aroha o te Atua. Mea nāhea tātou ia māramarama i te aroha o te Atua? E aha tā tātou i ʻite i roto i te aroha o te Atua? Nō te mea ʻeiaha e moʻehia ia tātou, te taime topa ai tō tātou ao i roto i te hara, ʻua taui atoʻa te huru māramaramaraʻa, ʻaore rā ʻua faʻatāfeta te ʻino, te hara i te parau nō te aroha o te Atua. Teie nei nehenehe atoʻa tātou e hapehia i niʻa iho i te māramaramaraʻa i te aroha o te Atua. E piti ia manaʻo e vai nei, tē vai ra terā aroha e parauhia ra te aroha faʻatiʻatiʻa. E tē vai ra tētahi manaʻo e parau ra e aroha faʻataiā, ʻaore rā e here haʻamehameha. Teie nei, i roto i teie manaʻo e piti, tē topa nei te hui faʻaroʻo i roto i te reira nā hiʻoraʻa. Terā parau ē, e Atua ʻino, ʻaore rā e Atua haʻavī, e Atua taparahi taʻata. ʻAore rā i tētahi ra, terā ia manaʻo ē, e Atua faʻatiʻatiʻa, e Atua teie tē vaiiho ia ʻoe ʻia rave i te peu tā ʻoe e hinaʻaro ra. Parau mau, faʻatura te Atua i tā ʻoe māʻitiraʻa, i tā ʻoe faʻaotiraʻa, hōʻē rā vāhi pāpū maitaʻi, e ʻere te reira i tōna hinaʻaro, nō te mea nāna iho i parau, i roto i te Teuteronomi, tē nā ʻō ra ē, i niʻa iho ia Mōte e parau i ʻĪteraʻera, tē tuʻu atu nei au te ora e te pohe, te maitaʻi e te ʻino. Tē parau nei ra vau ia ʻoe, ʻa rave i te ora, ʻia ora ʻoe i tō ʻoe ʻutuāfare, ʻia ora ʻoe i tō ʻoe fētiʻi. Nō reira, nō te māramarama i te aroha o te Atua, e ʻere te aroha o te Atua i roto i terā manaʻo ē e haʻamehameha i te taʻata, faʻataiā i te taʻata. E ʻere atoʻa rā te aroha o te Atua i roto i terā fā ē, terā manaʻo ē, terā tiʻaturiraʻa ē, e aroha faʻatiʻatiʻa i te taʻata i roto i te ʻohipa ʻino tāna e rave ra. I ʻō nei tātou i te hiʻoraʻa nō te tamaiti haere i te fenua roa, teie tamaiti haere i te fenua roa, tātou iho ā ia, tō tātou ao tei taiva, teie nei ʻāreʻa te metua ra, tō tātou hoʻi ia Metua i te ao ra. Teie nei ʻua faʻatura te Atua i te māʻitiraʻa tā te taʻata tātaʻitahi e rave. Terā rā, tē vai ra te mau haʻapiʻiraʻa o tē vaihohia mai i roto i te ʻāʻau o te taʻata tātaʻitahi, ʻia tae anaʻe hōʻē taime, e iho faʻahou mai te reira i roto i tō tātou ʻāʻau. E hoʻi faʻahou mai te reira i roto i tō tātou ʻāʻau. Te reira ia te vāhi ʻoaʻoa tā tātou e nehenehe e māramarama, e ʻua ʻite atoʻa tātou i roto i te aroha o te Atua, mai tā Pauro i pāpaʻi i tō Torinetia ē, ʻeiaha e fāriʻi faufaʻa ʻore noa i te aroha o te Atua, terā tōna auraʻa, ʻeiaha paʻi e faʻariro i te aroha o te Atua e ʻohipa haʻuti nā tātou. Nō te mea te reira atoʻa te fifi rahi i teie mahana, tē haʻutihia nei paʻi i niʻa iho i terā parau e taura taʻata, ʻaore rā e haʻuti i niʻa iho i te auraʻa taʻata, e niuhia i niʻa iho i te peu taʻata, e te huru taʻata. ʻIa haʻamata anaʻe tātou i te faʻaʻohu i te aroha o te Atua i roto i te reira mau tuhaʻa, e vaiho tātou i te manaʻo o te Atua i te tahi aʻe pae, e fifi tātou. Nō te mea, i roto i te aroha o te Atua, e tūraʻi atoʻa te aroha o te Atua ia tātou, ʻia haere roa tātou i niʻa i te parau nō te hoʻo. E te ʻohipa ia i tupu. Te taime i topa ai tō tātou ao i te hara, e tītau te ture i te hoʻo. E te hoʻo tāna e tītau ra, e pohe. E nō te reira ia i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa Tāpati i teie hepetoma e parau, mea faufaʻa nō tātou ʻia māramarama, nō te māramarama i te hopeʻa, e au ʻia hoʻi i roto i te ʻōmuaraʻa. E nā te reira e haʻapāpū maitaʻi, tāora maitaʻi ana tātou i te niu i tōna vairaʻa, mea pāpū maitaʻi, ʻeita tātou e tāʻueʻue. Mai te peu rā e haʻamata tātou i te ʻānoʻi haere, haʻamata tātou i te nane haere, mea pāpū maitaʻi ia ē, te mau haʻapiʻiraʻa e roaʻa mai muri iho, e ʻere atu e niuraʻa pāpū nō tātou. Teie nei, nō te māramarama i te aroha o te Atua, e aroha faʻaʻohipa, e aroha faʻaora, e aroha atoʻa rā teie tē ʻohipa ra. Terā ia tōna auraʻa, ʻohipa i roto i te aha? ʻOhipa ia i roto i tāʻu māʻitiraʻa, i roto i tā ʻoe māʻitiraʻa, i roto i tā tātou faʻaotiraʻa. ʻEita te aroha o te Atua e haere noa mai, mai te raʻi, e faʻaea noa atu ai, e tīaʻi noa atu ai. Te aroha o te Atua, e aroha māʻiti, tūraʻi te taʻata ʻia faʻaoti e ora i roto iāna, i teie nei e a muri noa atu. ʻIa haere mai tātou i roto i te tuhaʻa i muri iho mai, i niʻa iho i te parau nō teie tāmataraʻa i tāmatahia ai ʻAperahama, mā te reira e pūpūraʻa mai tāna tamaiti ʻōtahi. E ʻua ʻite tātou ē, ʻaita ʻoia i piripiri i tāna tamaiti. ʻUa mātau teie taʻata faʻaroʻo, teie pātereareha i te auraro i tōna Atua. E te reira huru auraro tāna, ʻua taeʻahia atu, ʻua roaʻa iāna i te vaiho i te reira huero i roto roa i te ʻāʻau o tāna tamaiti. E kī e tātou e taʻata ʻāpī teie, e taʻata ʻāpī tōna parau. Nō te mea te reira te hiʻoraʻa i teie mahana. Taʻata ʻāpī tōna parau. ʻIa hiʻo rā tātou i teie taʻata ʻāpī, ʻua roaʻa iāna i te haʻafaufaʻa i te huero o te auraro. I roto i te ruhiruhiāraʻa o tōna metua tāne, i tiʻa roa iāna i te faʻatura i te parau i parauhia mai iāna. E ʻo te hōʻē te reira o te mau haʻapiʻiraʻa rarahi atoʻa tā tātou e nehenehe e vaiho i mua ia tātou pāʻatoʻa, te reira e tūrama i tō tātou mau ʻutuāfare. Nō te mea te parau nō te auraro, te parau nō te faʻatura i teie mahana i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, hau atu ā i ʻō nei, i ʻō tātou nei, i Tahiti nei, i Pōrīnetia nei, tē ʻite nei tātou ē, ʻua rau te mau ʻāʻau e ʻaita e tūʻati faʻahou ra i te parau o te faʻatura, i te auraro. Teie nei, haʻapiʻiraʻa atoʻa te reira nō tātou i teie mahana, e hau atu ā i roto i te manaʻo o teie tamaiti i mua i tōna pāpā, i mua i tōna metua tāne: E taʻu metua, teie hoʻi te auahi, teie hoʻi te fata, tei hea ia te pīnia māmoe? Nō te mea ʻua mātau teie tamaiti i te oraraʻa teie tā rātou i mātau i te ora. E oraraʻa pūpūraʻa tūtia, e oraraʻa fata tō rātou, e oraraʻa auahi tō rātou. Teie taime tē māere nei, tāpaʻo ʻaita paha ia, e tei hea ānei atu ra te mea i manaʻohia. Pāhono mai nei te reo o te metua tāne: E taʻu tamaiti, nā te Atua te reira e haʻapaʻo mai. Terā tōna auraʻa, e ʻohipa faʻaroʻo teie. Mea hiʻo teie ʻohipa nā roto i te mata pae vārua, ʻeiaha e hiʻo nā roto i te mata taʻata. Nā tōna i te mata taʻata, e ʻino te roaʻa mai. ʻIa hiʻo rā tātou nā roto i te mata faʻaroʻo, e ʻohipa taʻa ʻē. Teie nei, ʻua ʻite tātou ē, i te taime i amo ai ʻoia i tōna rima i niʻa, e hau atu ā i te ʻōmuaraʻa, tē nā ʻō paʻi te Pīpīria, hinaʻaro aʻera ʻoia i tāmata ia ʻAperahama. Hōroʻa mai terā tamaiti ʻōtahi tā ʻoe. ʻEiaha terā tā ʻoe e faʻataʻa nāʻu, terā i tā ʻoe iho. Tē taʻa ra tātou i ʻō nei ē, te tahi mau taime e ani mai te Atua i tā tātou iho. Hōroʻa i te tahi mau hiʻoraʻa, ʻa te Tāpati mahana hitu, e ʻere nā tātou terā, nā te Atua. Te tuhaʻa ʻahuru, e ʻere nā tātou, nā te Atua terā. Teie nei, e anihia mai ra tātou, e taʻa ʻē aʻe terā, e hōroʻa i tāna i roto i tā tātou, e aha tō tātou manaʻo? E riro ānei tātou i te nā reira, ʻaore rā, e riro ānei tō tātou ʻāʻau mai te tamaiti, te taʻata ʻāpī, tei horo tāʻue mai i mua ia Ietu i te parauraʻa ē, e aha te mea e roaʻa ai iāʻu te ora mure ʻore? Tē nā ʻō ra te pae hopeʻa o te ʻīrava, hoʻi atu ra ʻoia mā te peʻapeʻa e mā te ʻoto. Nō reira, i niʻa iho i te parau tā ʻAperahama e parau ra, nā te Atua e haʻapaʻo mai. ʻUa tāpeʻa te Atua i tāna parau. ʻUa parau ʻōna ia ʻAperahama rāua Tara, e fānau ʻōrua i te hōʻē tamaiti. ʻUa hōroʻa mai te Atua. Muri iho mai, tē nā ʻō ra ʻAperahama, nā te Atua e haʻapaʻo mai. Nā te Atua e ʻite mai. ʻUa hōroʻa mai te Atua i te pīnia māmoe, ia au i te parau a ʻItaʻata ē, tei hea te pīnia māmoe. ʻAita rā i hōroʻahia i roto i te taime o te parauraʻa a ʻItaʻata. ʻUa hōroʻa rā te Atua i roto i tōna taime mau. Parau ā te taʻata i tāna parau. Tohu ā te taʻata i tāna tohuraʻa. Faʻaʻite ā te taʻata i tāna faʻaʻiteraʻa. Te Atua rā, tāpeʻa ʻōna i tāna i parau. Mai te hōʻē tau mai ā i teie mahana, e a muri noa atu. Terā riʻi te mau manaʻo haʻapotoraʻa nō niʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie hepetoma i rāterehia mai e tātou. Nō te māramarama i te hopeʻa, hoʻi i roto i te tumu, ʻeiaha e hoʻi vāhi ʻē, hoʻi i roto i te parau a te Atua. Te reira te vaha o te Atua, te reira tātou e tāmāʻa ai, te reira tātou e maha ai tō tātou poʻihā, mai tāna i parau i te vahine Tamāria, ʻāreʻa ʻo tei inu i teie pape, e ʻore ʻoia e poʻihā faʻahou. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Noho, tō ʻoe faʻahaʻamanaʻoraʻa mai i teie nei mau tumu parau. Haere ai tātou i mua i teie nei poʻipoʻi. Tē nā ʻō ra tā tātou tumu parau teie poʻipoʻi: E aha te parau nō teie ʻōfī? tā tātou e tuatāpapa mai i teie nei poʻipoʻi. ʻUa riro te parau haʻamoriraʻa e tāviri, e tāviri faufaʻa roa i roto i te puta ʻApotarupo. Te tiʻa faʻatere e te tiʻa turu o te haʻamoriraʻa, te haʻamoriraʻa hape e parauhia e te teni, i roto i te ʻApotarupo. E ʻere te mea hape ʻia faʻaauraʻahia e teie nei turepi, teie nei turepi, te rupi i hiʻa mai i te hōʻē ʻōfī. E tuatāpapa mai ia tātou i te ʻīrava Tenete, te pene 3 ʻīrava 1, tē nā ʻō ra te uiraʻa i teie nei poʻipoʻi ē, e aha nā manaʻo tumu hōʻē roa i roto i teie nā ʻāʻamu tātaʻitahi. Tā, ʻo Sam. Taiʻo mai ia tātou i roto i te Tenete, te pene 3. Pene 3. E te ʻApotarupo, te pene 12. I roto i te Tenete, i te pene 3, mai te ʻīrava 1, tae mai i te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, e paʻari rahi tō te ʻōfī, i tō te mau manu ʻāvae maha atoʻa o te fenua, i tā te Atua ra tā Iehova i hāmani ra. E ʻua nā ʻō mai ra ʻoia i te vahine, ʻoia te ʻōfī, tē parau mai. ʻOia ia, ʻua parau mau, ʻua parau mai te Atua ē, eiaha ʻōrua e ʻamu i tō te mau rāʻau atoʻa o te ʻō nei? ʻĪrava 2, nā ʻō ra, ʻua parau atu ra te vahine i taua ʻōfī ra. E ʻamu māua i tō te mau rāʻau atoʻa i te ʻō nei. Maori rā, ʻo tō taua rāʻau i rōpū i te ʻō nei, ʻua parau mai ia te Atua ē, eiaha ʻōrua e ʻamu i tō reira. Eiaha hoʻi ʻōrua e rave noa atu, ʻa pohe ʻōrua. E tae roa i te ʻīrava 5, ē? ʻĪrava 4 tē nā ʻō ra, ʻua parau mai ra taua ʻōfī ra i te vahine. E ʻore roa ʻōrua e pohe. ʻUa ʻite hoʻi te Atua ē, ʻua ʻamu anaʻe ʻōrua i tō reira, e ʻaraʻara ia tō ʻōrua mata, e riro ʻōrua mai te Atua ra te huru, i te ʻite i te maitaʻi e te ʻino. Tae i te ʻīrava 5. E, i hoʻi tā tātou tumu parau i te parau nō, tē faʻahiti ra te parau nō te ʻōfī. E mea rā, i roto i te Pīpīria, te taime mātāmua ia teie e ʻitehia ai te parau nō, e faʻahitihia ai te parau nō te ʻōfī, ē? Tā tātou rā hinaʻaro, tā hinaʻaro faʻahaʻamanaʻo e tātou, i te hāmaniraʻa mai te Atua i teie nei ao, mau mea atoʻa, terā mahana, terā mahana, e tae mai i te ono o te mahana, hāmanihia mai te taʻata nei, e oti aʻe te taʻata i te hāmanihia, tē parau ra te Atua, mea maitaʻi roa, mau mea atoʻa e hāmanihia mai. ʻAita ia hōʻē hape, ʻaita hōʻē tāfetafeta, e ʻitehia ra i roto. E i muri mai, tō rāua pārahiraʻa mai, ʻua hōroʻa atoʻa mai te Atua te faʻaararaʻa, te faʻanahoraʻa ia rāua, e tiʻa ʻōrua i ʻamu mau rāʻau o te ʻō nei. Te rahiraʻa, te taʻatoʻaraʻa. ʻAreʻa rā hōʻē, tā te Atua ia i parau ia rāua ē. ʻAreʻa rāʻau e te maitaʻi e ʻino, eiaha ʻōrua e haʻuti i te reira. E ʻoia mau, e mau ora mai. E ʻaita te Pīpīria faʻaʻite mai tātou, e aha te maororaʻa tō rāua pārahiraʻa mai roto i te ʻō. E tae mai rā i te, i roto paʻi ia te pene 3, ā, Tenete pene 3, i reira te faʻaʻiteraʻa mai te parau nō te ʻōfī, e paʻari rahi tō te ʻōfī i tō te mau manu ʻāvae maha o te fenua nei. Haere mai rā ʻoia nō te faʻahema. E te taime mātāmua ia e ʻitehia ai te parau nō te ʻōfī i roto i te Pīpīria. Teie, e roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te ʻēʻa toʻata nei, ʻaita tātou e tuatāpapa e tātara nei nō te mau ʻīrava e faʻahitihia ra. ʻIa nehenehe rā tātou ʻia hiʻo, e aha paʻi te mau faʻaauraʻa, te mau faʻahōhoʻaraʻa, e aha paʻi te mea nō te tautururaʻa ia tātou, ʻia māramarama, ʻia ʻite e aha teie mau faʻahōhoʻaraʻa, teie mau hiʻoraʻa, ʻaore rā te mau tāpaʻo paʻi tā tātou e taiʻo nei i roto i te Pīpīria. Teie, i roto i terā pene mātāmua, te taime mātāmua faʻahitihia i parau nō te ʻōfī, terā i roto i te Tenete. ʻAreʻa rā, ʻia ui ia tātou, e aha paʻi te ʻōfī, ʻo vai te ʻōfī, e aha tōna faʻanahoraʻa, e nohohia mai ʻoia. E nō reira, nō te reo hai, e hōroʻahia mai ra ia tātou te parau roto i te ʻApotarupo i te pene 12. E i ʻō nei rā, mea huru roa, mea huru roa ia te mau ʻīrava i hōroʻahia mai, ā. ʻApotarupo pene 12 mai te ʻīrava 1 tae i te ʻīrava 9. E i te ora mea huru roa te ʻīrava. E taiʻo noa mai paʻi tātou nā te ʻīrava 7, ā. ʻAreʻa, ʻa te ano atu. Taiʻo pauroa tātou te mau ʻīrava. ʻApotarupo, pene 12 mai te ʻīrava 1 e tae mai te ʻīrava 9. Nā ʻō ra, e tāpaʻo rahi tei ʻitehia i niʻa i te raʻi, e vahine i vehihia i te mahana, e te marama i raro aʻe i tāna ʻāvae, E e terona fetiʻa tei niʻa i tāna upoʻo, 12. E ʻua hapū ʻoia, e ʻua auē iho ra i te māuiui, ʻaita atu ra ʻia fānau vave. ʻĪrava 3, e ʻua ʻitehia mai ra hoʻi te tahi tāpaʻo i niʻa i te raʻi. Inaha, e teni rahi ʻuteʻute, e hitu ʻōmiʻi, 10 hoʻi tara, e hitu hoʻi terona i niʻa iho i taua mau ʻōmiʻi nōna ra. ʻĪrava 4, e paʻoʻa mai te toru o te tuhaʻa o te mau fetiʻa o te raʻi, e te ʻitere o taua teni ra, e tiria mai i raro i te fenua nei. ʻUa faʻanahonaho iho ra taua teni ra iāna iho, e i mua i te aro o te vahine i fātata i te fānau ra, ʻia pau te tamaiti iāna e ʻia fānau ra. ʻĪrava 5, ʻua fānau mai ra tāna, e tamaroa, e ʻo te riro iāna te tāvana i te mau fenua atoʻa mā te tepeta ʻāuri ra. E i haruhia mai tāna tamaiti, e hōpoihia i niʻa i te Atua ra i tōna ra terōno. ʻĪrava 6, reva atu ra taua vahine ra i te mētēpara, i te vāhi i hapaʻohia e te Atua nōna i te utuutuhia ʻoia i reira. E ʻia 1260 i te mahana. ʻĪrava 7, tē nā ʻō ra, e tamaʻi tei niʻa i te raʻi, ʻo Mihaera e tāna ra mau merahi, tamaʻi atu ra i te teni, e ʻua tamaʻi mai ra te teni e tāna ra mau merahi. ʻĪrava 8, ʻaore rā i riro te rē ia rātou, ʻaore roa atu ra ʻo rātou e pārahiraʻa i niʻa i te raʻi. E te ʻīrava 9, tē nā ʻō ra, hurihia atu ra hoʻi te teni rahi i rāpae. ʻO taua ʻōfī tahito ra ia, ʻo tei parauhia ʻo te tiaporo ra, e ʻo Tātani hoʻi ʻo tei haʻavare i tō te ao atoʻa nei. I hurihia ʻoia i rāpae, i niʻa iho i te fenua nei, e tāna mau merahi atoʻa, ʻua huri atoʻahia i rāpae. Nō reira, e te tuahine Ana, e te manaʻo. I roto i te Tenete, te pene 3, mai te ʻīrava 1, mā tā tātou i taiʻo mai. I reira te faʻahiti mātāmua rahi te parau nō te ʻōfī. Teie, ʻia ui ana, e aha paʻi te parau nō te ʻōfī, e aha tōna faʻanahoraʻa, e aha paʻi ia, e aha paʻi te ʻohipa? ʻAita tātou i ʻite ʻana i te ʻōfī e paraparau. Teie, i roto rā i te mau tā tātou tuatāpaparaʻa, e aha paʻi te tātararaʻa, nā hea tātou e matara ai, e nā hea tātou e hiroʻa ai, e aha te parau nō te ʻōfī? Tā tātou ia e ʻite ra, i roto i terā ʻīrava 9, e te tahi mau ʻīrava mai. Tē nā ʻō ra, hurihia atu ra hoʻi te teni rahi i rāpae, ʻo taua ʻōfī tahito ra ia. ʻOia ia terā ʻōfī, i roto i te, i roto i, ʻoe. ʻOe i te teni, ʻo vai ʻoia. ʻO tei parauhia te tiaporo ra, ʻo Tātani hoʻi i te haʻavare i te ao atoʻa nei. Hurihia mai ra i niʻa iho i te fenua nei. Nō reira, taua teni, taua ʻōfī ra, ʻo te teni ia, taua teni ra ia, ʻoia hoʻi te tiaporo, e ʻo Tātani. Teie, e matara ia ia tātou, ʻia hiʻo, ʻo vai rā te ʻōfī faʻahitihia ra i roto i te Tenete. Nō reira, roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, e tuatāne, e tāmata tātou te hiʻo te mau faʻaauraʻa, te mau hiʻoraʻa, te mau hōhoʻa, mau tāpaʻo ānei, ʻaore rā mau taipe, ʻia nehenehe tātou, ʻia pāpū, ʻia māramarama, e aha tā te Pīpīria e hinaʻaro ra i te haʻapiʻi mai ia tātou. Tuahine Ana, te tahi manaʻo. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi. E riro paha e manaʻo tō te ʻorometua i niʻa iho i te vahine. ʻOrometua Noho. I roto paʻi nā, i roto paʻi teie ʻōfī e parauhia ra i ʻō nei, te auraʻa, tē vai ra te Faufaʻa Tahito, e tē vai atoʻa ra te Faufaʻa Tahito e te Faufaʻa ʻĀpī. I roto i te Tenete e te ʻApotarupo. I roto i te hiʻoraʻa i ʻō nei, te parau rahi i ʻō nei, nō teie hoʻi ʻōfī, e aha tāna ʻohipa e rave, e aha te ʻohipa i tupu mai i muri iho, tē tae mai, ʻa faʻahemahia ai teie nā taʻata e piti. ʻOrometua. Māuruuru tuahine Ana i te reira uiraʻa tā ʻoe. Teie, e ʻite maitaʻi tātou i roto i te puta Tenete, nā Mōte e pāpaʻi ra. Teie i roto i te upoʻo o Mōte i taua taime ra, tē vai ra te haʻapiʻiraʻa ʻAiphiti i roto i tōna feruriraʻa. ʻEiaha e moʻehia e tātou ē, ʻua ora maitaʻi ʻōna i ʻAifiti. E ʻua ʻite maitaʻi ʻōna i te oraraʻa o te taʻata ʻAifiti i roto i tāna tiʻaturiraʻa, i roto i tāna haʻamoriraʻa. ʻIa parauhia te parau nō te ʻAifiti, ʻua riro te ʻōfī ʻo te hōʻē te reira o te mau atua, e vai nei i roto i te haʻamoriraʻa a te nuʻu ʻAifiti, a te nūnaʻa ʻAifiti. Teie nei, tē pāpaʻi mai nei rā Mōte i te reira parau, nō te faʻahaʻamanaʻo ia tātou, i te huru e mea nāhea tō tātou ao i te heʻeraʻa, i te toparaʻa, i roto i te parau nō te faʻahema. Nō te mea, ʻua tuatāpapa mai nei tātou i te Tēnete pene 22, te parau teie nō te tāmataraʻahia Aperahama e te Atua, te mea tē ʻite ra ia tātou ē, i roto i te taime tē faʻahema nei ʻo Tātani, te tiaporo, te ʻōfī tahito, i tō tātou nau metua mātāmua ia Atamu rāua ʻo Eva. Nō reira, tē ʻite nei tātou i ʻō nei, i roto i te reira mau pāpaʻiraʻa, ʻia māramarama ia tātou ē, i roto i te faʻaotiraʻa o te ʻāʻamu o te hopeʻa, tē pāpaʻi ra ia Ioane, i roto i te puta Apotarupo pene 12 ē, teie ʻōfī, tōna iʻoa, terā teni, nō te mea te tāpaʻo, te teni ʻo te hōʻē te reira o te mau tāpaʻo e vai nei i roto i te pātereia nō te hau Roma ʻĒtene i te reira tau. Nō reira, ʻeiaha e moʻehia e tātou, te taime Ioane e pāpaʻi ai i te parau i niʻa iho i te motu nō Pātomo, e ʻōrama teie tāna e ʻite nei. E tē ʻite ra ʻōna i te faʻanahoraʻa tā te tiaporo e rave nei, ʻo tei ʻohipa mai mai roto mai ia Roma ʻĒtene, e tae roa mai roto ia Roma Teretetiano, tā tātou e parau nei ʻo Roma Pope. E te reira naneraʻa, te reira ʻānoʻiraʻa e tae roa mai nei i teie hora tā tātou e tiʻa nei. Teie hora tei roto ʻōna i te taime nō te tāʻotoʻotoraʻa. ʻEre, tei roto ʻōna i te taime o te tāʻotoʻotoraʻa i teie taime. Teie nei rā i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nō te poʻipoʻi, tē hiti mai ra te parau nō te ʻōfī. ʻUa hiti mai nei te parau nō te ʻārenio, te hōhoʻa te reira nō Ietu, e te taime tē hiti mai nei te parau nō te ʻōfī, e taipe te reira nō Tātani. I roto i tāna mau tōtōāraʻa. Tē ʻite nei rā tātou i ʻō nei, te haʻutiraʻahia te parau o te tōtōāraʻa, mea nā roto ia i te parau. Ā, terā māʻa i ʻamuhia, terā māʻa i ʻōpanihia i ʻamu, nō muri mai ia. Nō te mea tē parau paʻi te Pīpīria, e parau mai rānei te Atua ʻeiaha ʻōrua e ʻamu i tō te mau rāʻau atoʻa? E ʻere te reira tā te Atua i parau. Tā te Atua i parau, e ʻamu ʻōrua i tō te mau rāʻau atoʻa. ʻĀreʻa rā terā i rōpū, ʻeiaha ʻōrua e ʻamu i te reira. Teie nei tē ʻite ra ia tātou ē, tē ʻōpua nei te tiaporo e tāviri i te parau. E ia au i te tūramaraʻa a te puta Apotarupo, tē māramarama maitaʻi ra ia tātou ē, ā, teie ʻōfī ra, ʻo Tātani ia teie. Teie nei, e ʻere rā te reira anaʻe te hōhoʻa o te faʻaauraʻa o te ʻōfī, nō te mea ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Nūmera i te pene 21, terā mau ʻōfī veo, ʻo tei haere mai pātia haere i te mau taʻata ʻĪteraʻera, tē vai ra te faʻaauraʻa o te ʻōfī i reira atoʻa, tā Ietu e parau ra, mai iā Mōte faʻateitei te ʻōfī i te mētēpara ra, faʻateitei-atoʻa-hia te Tamaiti a te taʻata nei. Teie e parau taʻa ʻē rā te reira, i ʻō tātou i teie, e ʻere nō te mea ʻōfī tō ʻoe i roto i teie ʻīrava, e ʻōfī vāhi ē, ʻohipa roa ia tātou i te ʻīrava nō te faʻatano ra i niʻa iā Tātani. ʻAita. Tē vai ra iho ā te mau ʻīrava, e ʻo tātou ʻia ʻite ē, e faʻatūʻati ana i niʻa iho iā vai, i au te tupuraʻa o te ʻāʻamu, i au te tereraʻa o te ʻohipa, e i au te māramarama o te parau i pāpaʻihia. Teie rā, i ʻō nei, i roto i te Nūmera pene 21, tē nā ʻō ra Ietu iā Nitotemo i roto i te Ioane pene 3 i te ʻīrava 14, i te 15, mai iā Mōte faʻateitei te ʻōfī i te mētēpara ra, faʻateitei-atoʻa-hia te Tamaiti a te taʻata nei. Mai terā ʻōfī i rīhia i niʻa iho i te rāʻau faʻateitei te reira hiʻoraʻa nā ʻĪteraʻera, e au atoʻa ia te Tamaiti a te Atua, iā Ietu Metia, ʻia faʻateiteihia roa i niʻa iho i te tātauro i Tarivari. Teie, te reira e hiʻoraʻa ʻē terā, manaʻo ʻē terā, tūramaraʻa ʻē terā. I au rā i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō te poʻipoʻi ra, tei niʻa ia tātou i te parau nō te tōtōāraʻa hopeʻa ʻore, e te motu ʻore, a te ʻenemi o te Atua, mā te rau Tātani. I au i tā Ioane pāpaʻiraʻa, e teni teie, ʻo tei ʻohipa mai nā roto mai iā Roma ʻĒtene. E ʻo tei parauhia ʻo Tātani. ʻUa haʻamata mai ʻōna i tāna ʻohipa i te raʻi, hōʻē i niʻa iho i te toru ʻo tei peʻe mai iāna, e muri iho mai, ʻua hiʻa tō tātou nau metua mātāmua, ʻia haere mai rā tātou i niʻa i te ʻāʻamu o Iopa, ʻaita roa atu ʻo Iopa i hiʻa noa aʻe, i roto i tāna mau tōtōāraʻa. Teie rā, ʻia ʻite tātou te fifi rahi e vai ra, maoti rā te parau ia nō te haʻamoriraʻa. E nō te aha Mōte i pāpaʻi ai i te parau nō te ʻōfī i roto i teie parauraʻa tā tātou i teie poʻipoʻi, nō te māramaramaraʻa tātou te ʻōfī ʻo te hōʻē teie o te mau ʻānimara i tuʻuhia i roto i te nuʻu atua, a te nuʻu ʻAifiti. Teie, nō rātou terā i terā tau, nō tātou i teie mahana, e ui-atoʻa-hia mai ra ia tātou, ʻaita atoʻa rānei te reira i roto i tō tātou oraraʻa? ʻAita rānei te tahi mau haʻaputuraʻa ʻānimara, tā tātou e faʻariro atoʻa ra, ʻei atua atoʻa nō tātou i teie mahana? ʻUa ʻite ʻōrua, i roto i te oraraʻa o te taʻata māʻohi, mea tiʻaturi roa nā rātou terā mau faʻanahoraʻa tāura. Ā, tō ʻoe tāura e ʻurī, tō ʻoe tāura e puaʻa, tō ʻoe tāura e tiʻaneʻe, tō ʻoe tāura e, ʻua haere mai tōʻu tāura e hoʻi iāʻu, e pauroa te reira mau ʻohipa, e au tātou e haʻapaʻo maitaʻi. Nō te mea ʻo vai tō muri i te reira mau hōhoʻa? Parau mau tē tupu nei, e tē vai ra vetahi, tē mehameha nei, tē taiā nei. ʻIa parau anaʻe, e tātara i terā hōhoʻa, e tātara mea mehameha, e mana tō niʻa iho. Teie haʻapiʻi noa mai ra te Pīpīria ia tātou ē, te mana o Tātani, tei roto i teie ao. Tē nā ʻō atoʻa ra Ietu i roto i te Mātaio pene 28, i te ʻīrava 18 ē, ʻua haʻafātata maira ʻoia i tāna mau pipi, nā ʻō maira, te mana o te raʻi e tō te fenua nei, pūpūhia mai roto i tōʻu rima, terā tōna auraʻa, te taime vau e fāriʻi ai terā ʻārenio e pātitihia, e rīhia ai terā i Tarivari, tōna toto tei maniʻi, nōʻu, terā ia tōna auraʻa, ʻaita tāʻu e taiāraʻa faʻahou i teie mahana, nō te mea ʻo Ietu, e ʻo Ietu anaʻe tōʻu haʻapūraʻa. E te ʻiteraʻa Tātani ē, ʻua hiroʻa te taʻata e nāna teie mau tōtōāraʻa, haere mai nei ʻōna e haʻamonamona atu i tāna mau paraparauraʻa. ʻImi i terā, e tūraʻi te taʻata i roto i terā hiʻoraʻa ē, faʻaora i terā hī tō te taʻata. Faʻaora i terā hinaʻaro o te taʻata. E te ʻohipa ia tāna i rave i niʻa iho ia Eva. Nā ʻō ra te Pīpīria, e au te rāʻau i te mata ʻia hiʻo. E ʻoia mau, ravehia mai nei, ʻamu atu ra. Teie, i reira ia tātou e māramarama ai i teie mahana ē, ʻIa haʻamata anaʻe tātou e rave i te hōʻē faʻaauraʻa e te ʻenemi, faʻaitoito. Mai te pae tā tātou e pāpū ra, e riro tātou i te heʻe nā muri iho. Nō reira, ʻia nehenehe te Atua e tauturu ia tātou, e faʻaitoito i tō tātou ʻāʻau, i niʻa iho i te parau nō te mataʻaraʻa, i niʻa iho i te mau tāpaʻo, i niʻa iho i te mau hōhoʻa, i mua i te mau taipe, i mua i te mau faʻaauraʻa, te ʻiteraʻa ra tātou i teie mahana, ʻia au i tā Mōte e pāpaʻi ra i te Tenete, te ʻōfī Tātani, haʻapāpū mai nei Ioane i roto i te puta ʻApotarupo ē, ʻoia mau ā, ʻo ʻōna taua ʻōfī tei ʻohipa mai nā roto ia Roma ʻētene. Pāpaʻi atoʻa ra ʻo Petero ē, e ʻere noa ʻōna i te ʻōfī, e riona atoʻa ʻōna. Pāpaʻi atoʻa mai nei Ioane ē, e ʻere rā ʻōna anaʻe te riona, ʻo Ietu atoʻa e riona atoʻa ʻōna nō te ʻōpū o Iuta. I reira tātou i ʻite ai ē, mea rahi roa te mau faʻaauraʻa e faʻahuia ra. E au ia tātou ʻia mataʻara, ʻo vai tā tātou e faʻariro nei ei tīaʻi nō tātou, ʻo vai tā tātou e faʻariro nei ei riona nō te turu e nō te tauturu ia tātou, nō te mea te fifi rahi, teie mahana, mai tahito mai ā, e moʻe ia tātou. Mai tahito mai ā, e tae mai i teie mahana, fifi rahi, fifi rahi, haʻamoriraʻa. ʻAita e taua te nei uiraʻa e nehenehe e parau i te poipoi, hōʻē noa fifi e vai ra, haʻamoriraʻa. ʻO vai tā ʻoe e haʻamori ra, tei roto ʻoe i te hea pupu taʻata, nō te mea pinepine tātou i faʻaroʻo e parauhia ē, eʻita tātou e faʻaora ʻĒtārētiahia. Parau mau, eʻita tātou e faʻaora ʻĒtārētiahia. Faʻaorahia ʻoe i tō ʻoe faʻaroʻo. Haʻamanaʻo rā, e faʻaroʻo tō te temoni, ā. Nō te reira Ietu e parau ai ē, e aha tō ʻoe hinaʻaro? Tamaiti ʻoe nā te Atua. Temoni, terā e parau ra ia Ietu. Haere mai ra ʻoe haʻamāuiui, haʻapeʻapeʻa ia mātou. Nā ʻō mai nei ē, ʻa tuʻu ia mātou i roto i te nana puaʻa, ʻua fāriʻi Ietu. Terā, tē vai atoʻa ra te faʻaroʻo o te temoni, terā ia faʻaroʻo ē, ʻite noa ē i te tiaporo ē, ʻo vai ʻo Ietu ē, e aha tōna tiʻaraʻa, e Atua ʻoia i te mau atua. ʻEita rā tōna ʻāʻau e fāriʻi e haere roa i te reira faʻanahoraʻa. Tē vai atoʻa ra te reira faʻaroʻo i teie mahana, te reira huru tiʻaturiraʻa ē, parau noa ē ʻo Ietu, parau noa ē ʻo te Atua, parau noa ē faʻanahoraʻa tā te Atua, ʻeita rā e peʻe, e te reira ʻua parauhia te reira, te faʻaroʻo o te temoni te reira. Hōʻē faʻaroʻo ē ʻaita e auraro tō roto. ʻIa taiʻo na tātou i te ʻApotarupo pene 14 i te ʻīrava 12, tē ʻite ra Ioane i terā pupu taʻata, tē haere ra nā mua i tōna mata, e teie tōna reo, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, te tāpeʻa i te ture a te Atua i te faʻaroʻo ia Ietu. Nō te reira e parau ra, e parau mau, eʻita tātou e faʻaora ʻĒtārētiahia. E faʻaora atoʻahia rā tātou i te faʻaroʻo auraro i tō tātou Fatu ia Ietu Metia. ʻEita tātou e faʻaora-noa-hia i roto i terā faʻaroʻo, faʻaroʻo noa ē, mā te ʻore, faʻaroʻo i roto i te ʻōrureraʻa i te hau. Nō te aha? Nō te mea, te tumu ia ʻo Tātani hurihia mai i teie ao, nō te auraro ʻore, nō te faʻatura ʻore i te tiʻaraʻa o te Atua, taorahia mai nei i roto i teie ao. E mai te peu e faʻaora-noa-hia tātou nā roto i tō tātou faʻaroʻo auraro ʻore i te Atua, nā ʻō mai hoʻi Tātani, e aha ia ʻoe i hurihia mai e nā niʻa mai te raʻi? Nō reira, e au tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi, i roto i te reira mau tereraʻa, i roto i te reira mau tiʻaturiraʻa, i roto i te reira mau haʻapiʻiraʻa, nō te mea, tē pūai roa atu ra te reira mau haʻapiʻiraʻa i teie mahana, i te ʻohu haere i roto i tō tātou ao. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, māuruuru maitaʻi i teie nei mau manaʻo tātararaʻa. Haere ā tātou i mua, i roto i te pāpaʻiraʻa, tē ʻitehia ra teie haʻavare rahi, i roto i teie nei ao. I roto i te Tenete, te hōʻē taime, e ʻia hiʻo na tātou i teie mahana, e piti nā taʻata e ʻitehia ra i roto. Te taime mātāmua, i roto ia ʻĀtamu rāua ʻo Eva. E muri iho, i roto i teie ʻāʻamu, i roto i te ʻApotarupo, ʻīrava 12, i te pene 12, 13. I reira te haʻapāpūraʻahia ē, ʻo Tātani, tē haʻavare atoʻa nei i teie nei ao. E aha te manaʻo, nō te aha, e aha paʻi te tumu ʻōna i hurihia mai ai i roto i teie nei ao? ʻOia nei te tuahine Ana, tā i roto i te Tenete pene 3 i te ʻīrava 1 tā tātou i taiʻo mai. I te reira taime ʻo ʻĀtamu e rāua ʻo Eva, nā taʻata i te paraneta tā te Atua i hāmani mai. E i reira tō te ʻōhie i te haʻavareraʻa ia rāua. Teie, i mea au te manaʻo tā te ʻorometua e hōroʻa mai ra, te parau nō te, tā te Pīpīria e hōroʻa mai, teie te parau nō te haʻamoriraʻa. Teie nei, nā hea tātou te haʻamoriraʻa i te Atua? Nā roto ia te auraroraʻa, te fāriʻiraʻa te parau tā te Atua i hōroʻa mai, ʻei arataʻiraʻa nō tō tātou oraraʻa nei. Te parau ia tā te Atua i hōroʻa i roto ia ʻĀtamu rāua ʻo Eva. Terā, e faʻanaho, e ʻamu ʻōrua te mau rāʻau atoʻa. Teie nei, haere mai ra te faʻahema, i niʻa iho i te parau, ʻaita, ʻua taui ʻōna, e nā ʻō ra ē, ʻoia mau, ʻua parau mai te Atua, ʻeiaha ʻōrua e ʻamu i tō te mau rāʻau atoʻa. ʻUa huri ʻē ana. Teie nei, e aha te mea tā Eva e faʻaroʻo ra i te mea? E piti ia reo, mai te mea ra e piti ia mea manaʻo teie e vevo mai roto i tōna feruriraʻa. ʻUa parau te Atua, e ʻamu ʻōrua tō te mau rāʻau atoʻa, ʻāreʻa teie hōʻē ra, ʻeiaha ia. Tā te teni i parau mai, ʻua huri ʻē ana. Teie nei, i roto i te reira taime ra, e au ia te tahi faʻaotiraʻa, e au ia te tahi faʻanahoraʻa, ʻo vai tāʻu e auraro. Teie nei, te parau ānei a te Atua, ʻaore rā teie reo e vevo mai nei, e nehenehe e ʻamu. Teie nei, i reira ia ʻo Eva i te hemaraʻa, e muri mai hōroʻa atu ʻōna tā ʻĀtamu. E rāua anaʻe i te reira taime. ʻUa topa ia teie nei ao i raro aʻe te parau nō te faʻaroʻo ʻore raʻa rāua, i faʻaroʻo atu ra i te reo o te teni. Mai te mea ra ia, ʻua haʻamori rāua i tō rāua paʻi fāriʻiraʻa i te parau a te teni, ʻo te teni ia tā rāua e haʻamori ra i te reira taime. E nō tātou atoʻa tae roa mai i teie mahana nei, te parau nō te haʻamoriraʻa. Tē parau nei tātou mai Teretetiano, e parau roto i nūnaʻa Teretetiano, haʻamori nei tātou i te Atua. Mea te aha rā te huru tā tātou haʻamoriraʻa i te Atua? ʻUa hōroʻa mai te Atua i tāna parau, te pāpaʻiraʻa moʻa, te Pīpīria, ʻei arataʻiraʻa, ʻei haʻapiʻiraʻa ia tātou, e nā hea rā tātou i te haʻamori i te Atua. E faʻaroʻo ānei tātou te parau tā te Atua e hōroʻa mai, ʻaore rā e peʻe tātou te haʻapiʻiraʻa tā te tahi? ʻEiaha atoʻa ia tātou e haʻamoʻe te haereraʻa mai paʻi te teni ia Eva ra. ʻUa huri noa ʻōna te parau. ʻUa huri paʻi ʻōna te parau tā te Atua e parau mai ra, faʻataui ʻē ana. Teie mahana, nō reira, tā tātou tumu parau nō teie tuhaʻa nei, nā hea tātou i te tuatāpaparaʻa, e te hiroʻaraʻa, te māramaramaraʻa te parau i pāpaʻihia i roto i te Pīpīria, te pāpaʻiraʻa moʻa. Tē vai ra te mau faʻaauraʻa, tē vai ra te mau hiʻoraʻa, e tē vai ra te mau tāpaʻo, te mau taipe, e ʻitehia i roto i te Pīpīria. Teie nei, e mea faufaʻa rahi nō tātou, ʻia tuatāpapa, ʻia ʻite i te reira mau faʻanahoraʻa atoʻa. ʻAita na, mea ia Ietu atoʻa, ʻia haere mai ʻo Tātani e faʻahema ia Ietu i muri aʻe i tōna pāpetitoraʻa. Tē parau atoʻa ra ʻo Tātani, ʻua pāpaʻihia. ʻUa ʻite atoʻa ʻo Tātani te parau i pāpaʻihia, mea ʻua ʻite atoʻa ra ʻōna nā hea te faʻaturori i te reira. Faʻahuru ʻē paʻi i te reira parau. Tamaiti ʻoe nā te Atua ra, e nehenehe e faʻariro teie nei mau ʻōfaʻi ʻei pāne. ʻO Tātani paʻi rā e hoa atu, e mea rahi e toru te mea ʻōna e faʻahema ra. ʻĀreʻa rā Ietu, ʻua mau pāpū ʻōna i roto i te parau pāpaʻihia. ʻAita atoʻa Ietu i pāhono i te pāhonoraʻa taʻa ʻē atu. Teie nei, nō ʻĀtamu rāua ʻo Eva, te taime rā, te taime paʻi ʻo Eva e faʻaroʻo ai. ʻAita atoʻa paʻi ʻo Eva e haere paʻi e ani te Atua. Te Atua, mea nā hea paʻi te faʻanahoraʻa? Teie nei, nō tātou rā i teie mahana, i tā tātou e ora nei. Haere mai, mea rahi te mau haʻapiʻiraʻa, mea rahi te mau faʻanahoraʻa, e mau aʻoraʻa, e hōroʻahia mai nei. Tei ia tātou te feruriraʻa, e haere i te Atua ra, e ani tāparu i te Atua i te mana o te Vārua Maitaʻi, e nehenehe ʻōna e haʻamāramarama ia tātou, e aha te auraʻa o teie mau parau atoʻa tā tātou e taiʻo nei. ʻAita anaʻe tātou e pāpū, ʻaore rā, ʻaita anaʻe tātou haere e ani i te Atua, e riro atoʻa tātou te hema i roto i te mau faʻahema, mau haʻapiʻiraʻa atoʻa, rau atoʻa, e ʻitehia i roto i teie nei ao. Teie nei, te mea pāpū nō tātou i teie mahana, ʻia ʻimi tātou te haʻapāpūraʻa nō roto mai i te pāpaʻiraʻa moʻa. ʻAita anaʻe, e hahi ʻē tātou. E hiʻo anaʻe tātou i te tahi taime, e ʻite paʻi tātou te reira roto i mau hepetoma i muri nei, e ravehia nei paʻi te tahi taime hōʻē ʻīrava, i roto i te hōʻē pene parau, nō te faʻatiʻaraʻa te manaʻo tā te taʻata hinaʻaro e haʻapiʻi. Teie nei, te tahi hiʻoraʻa, ʻia parau nō, parau nō te tāpati. I roto rā i te ʻō i Etene, ʻaita te nā taʻata i hara atu ra, ʻua hōroʻa mai te Atua te parau nō te mahana tāpati, i te mahana hitu. E teie mahana, tē parauhia nei, nō te ʻĀti Iuta te reira parau. Teie nei, mai te peu ē, e hiʻo noa tātou i roto i te Ētoto pene 20, e parau mau, i te taime ia te Atua i hōroʻa mai te ture ia Mōtē ra, nō te hōroʻa i roto, e haʻapiʻi atu i nūnaʻa ʻĪteraʻera. ʻIa faʻaea noa tātou i niʻa i te reira tātararaʻa, i niʻa i te reira manaʻo, nō te ʻĀti Iuta hoʻi ia te ture, nō te ʻĀti Iuta hoʻi ia te mahana tāpati. ʻĀreʻa rā, e aha tā Tenete i parau mai? ʻAita te ʻĀti Iuta i ʻitehia, ʻo ʻĀtamu rāua ʻo Eva anaʻe, nā taʻata mātāmua, i hōroʻa mai ai, i faʻanaho mai ai te Atua te parau nō te mahana tāpati. e mahana faʻaearaʻa, nā te Atua i haʻamau. E ʻere nā te taʻata. ʻUa hinaʻaro rā te taʻata nei, nō te faʻatiʻaraʻa i tōna manaʻo, e taui, e ruri ē i te parau nā te Atua, ruri ē te ture a te Atua, terā ia te manaʻo e hōroʻahia mai, te tātararaʻa. Nā te ʻĀti Iuta terā tāpati, e faʻanaho tātou te tahi tāpati ʻāpī, haʻamauhia i niʻa i te tiʻaraʻa o Ietu. E nō reira tā tātou tuatāpaparaʻa, mea faufaʻa rahi tātou ʻia hiʻo i roto i te puta Tenete, mai te mea ra, te niu teie tā te Atua i hōroʻa mai nō tāna pāpaʻiraʻa moʻa, i roto i te mau pene parau atoʻa tā te mau perofeta e tātara mai, e hōroʻa mai, haʻapiʻiraʻa ia tātou i terā uʻi, e terā uʻi, e tae roa mai tātou i teie mahana nei, e au tātou ʻia hoʻi mai i niʻa i te niu o te parau nā te Atua, nō te hiʻoraʻa e aha te mau manaʻo e hōroʻahia mai nei. Nō reira, te tahi manaʻo te tuahine Ana, i niʻa i te pene parau nei, parau mau tē vai ra, mea rahi, mea ʻaʻano te manaʻo, ʻoia hoʻi rā te tahi manaʻo nō te ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Sam. ʻOrometua, tē piri noa ra tā tātou hora e tōna hopeʻaraʻa. E te mau haʻavare paʻi a te tiaporo. ʻIa māramarama maitaʻi, ʻorometua, tē nā ʻō ra ē, e ʻore roa ʻōrua e pohe, e riro mai ʻōrua mai te Atua ra te huru. E aha te manaʻo i ʻō nei, ʻorometua? Māuruuru maitaʻi. Terā hoʻi te parau tā te ʻenemi hinaʻaro ra e faʻatiʻaturi i te taʻata. Terā parau ē, ʻeita ʻōrua e pohe. Faʻahoʻi na mai tātou i te tau, terā hoʻi e parau, e aha hoʻi te ʻino? ʻA rave noa. ʻAita e ʻino, ʻamu noa, e inu noa, e faʻaruʻeraʻa tōna. Terā parau, e ʻore ʻōrua e pohe. Te faʻahoʻiraʻa paʻi, te tūraʻiraʻa i te taʻata ʻia riro mai mai te Atua ra. Faʻariro i te taʻata mai te Atua ra, i roto i te ʻōrureraʻa i te hau i te Atua. Terā parau, ʻeita ʻōrua e pohe. Terā ia te haʻapiʻiraʻa mātāmua nō te haʻapiʻiraʻa o te pohe-ʻore-raʻa o te vārua. ʻEre, te haʻapiʻiraʻa o te pohe-ʻore-raʻa o te vārua. E rave rahi te mau Teretetiāno tē tiʻaturi nei terā haʻapiʻiraʻa, ʻia pohe na te taʻata, ʻa tē vai noa ra ʻoia, 40 mahana tōna vārua e ori haere nā atu i te ao, ʻia oti hoʻi atu i te raʻi. Mai te peu ʻua viʻiviʻihia, ʻua reporepohia te vārua, haere i te vāhi tāmāraʻa nā mua. E ʻia oti haere atu ai, mai te peu ʻeita rā e māraʻa, e repo ʻō, e repo ʻāuri, e repo ʻō hoʻi, e hopohia atu ia i roto i te vāhi tāninaraʻa auahi, mai te peu rā ē ʻua mā, ʻa hoʻi tiʻahia atu i te Pārataito. Terā mau haʻapiʻiraʻa, nā te tiaporo terā mau haʻapiʻiraʻa. Te vāhi peʻapeʻa, tē ʻohihia mai nei terā mau haʻapiʻiraʻa e te mau ʻĒtārētia Teretetiāno. Nō terā e au ia tātou e pāpū maitaʻi i te haʻavare, ʻeita Tātani haʻavare ʻāfaro mai, e ʻohi mai ʻōna maʻa parau mau iti, tāpiri mai pīhaʻi iho, ʻeiaha paʻi te rohi atu, manaʻo ra paha tātou ē, e haere mai Tātani e tāna ʻō hoʻi, e tāna ʻāuri pātia. Nō te haere mai paʻi e pātia ia tātou, ʻeita Tātani haere mai mai te reira. Nā ʻō ra Ietu, e ara i te ʻorometua haʻavare, e ara i te aha? E ara i te perofeta haʻavare, e rave mai rātou i te hōhoʻa o te Mesia, e rave mai rātou i te paraparau a te Mesia, e faʻa-Ietu mai rātou ia rātou. ʻĀreʻa rā, ʻua faʻaara mai te Pīpīria ē, e hiʻopoʻa maitaʻi, hiʻopoʻa maitaʻi, e i te ture, e te parau tā rātou e ʻimi ra, ʻia ora ʻia faʻaauhia, nō te pōiri, mai paʻi hiʻo atu ʻoe i terā atu paraparau ē, terā huru raveraʻa ē, e ʻere nō te ture a te Atua, e ʻere nō roto i te parau faʻaʻite a Ietu Mesia, ʻia tāpeʻa mai. E te reira, e ʻite maitaʻi tātou, ʻeiaha tātou e manaʻo e haere mai Tātani i roto i terā faito ē, e faito ʻāuri pātia. ʻAore rā haere mai tāna ʻoʻe, mā tāna ʻoʻe nō te tarai i tō tātou tumu ʻarapoʻa, ʻaita. Te mahana faʻaʻohipa ʻōna i te haʻavare nā roto i te haʻamomonaraʻa. ʻUa au na i te ʻāʻau taʻata, ʻa oti, te ʻumeraʻa terā nā muri iho. E nō reira, e au tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi, ʻeiaha paʻi tātou ʻia tāʻueʻue haere. Faʻaitoitoʻi mai te ʻaremiti i pāhuru i te pae tātahi. ʻIa nehenehe rā tātou ʻia ʻite maitaʻi ē, te oraraʻa i roto i te Atua, ʻua ʻite hoʻi rā tātou ē, te pāhonoraʻa e uiraʻa i te taʻata, tei hea te Pinia Māmoe. ʻUa tae mai te Pinia Māmoe. Tā Ioane i parau ra, teie te ʻĀrenio a te Atua, tē hopoi ē i te hara a tō te ao. Nō reira, mai te peu ē ʻua tae mai ʻōna i teie mahana, e au ia tātou e pāpū maitaʻi i te ʻohipa tā teie ʻōfī e rave nei, ʻo te haereraʻa mai e faʻaturori i tō tātou feruriraʻa. E faʻaturori na, mea rahi te taʻata e heʻe nei nā muri iho. Nō reira, mea faufaʻa nō tātou pāʻatoʻa, e tae noa atu i te feiā e faʻaroʻo mai ra ia tātou, e ʻāpeʻe noa mai nei ia tātou, teie mau haʻapiʻiraʻa, mau haʻapiʻiraʻa teie tē tūraʻi ra ia tātou ʻia feruri. Tei roto rānei tātou i te hōʻē faʻanahoraʻa tano, tei roto ānei vau i te ʻōpuaraʻa a te Atua, e ʻia feruri, ʻia hiʻo i te ʻohipa tā ʻoe e rave ra, tē tano rānei ia i te haʻapiʻiraʻa a te Pīpīria? Nō te mea, te tahi mau taime, tē ani noa ra tātou i te haʻamaitaʻiraʻa a te Atua i niʻa i tā tātou mau faʻanahoraʻa. E ʻua rave tātou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i riro i te iʻoa o Ietu faʻaau i niʻa iho. Te haʻamaitaʻiraʻa a Ietu noa tā tātou hinaʻaro e tuʻu i niʻa iho. E ʻere mai te reira. Te hinaʻaro a Ietu i parau i tōna haereraʻa mai i te ao nei, tē nā ʻō ra ʻōna ē, taʻu Metua, haere i te ao nei ia ʻoe. Faʻaʻite atu i te ao, ʻia tiʻa rā i tō ʻoe hinaʻaro. Terā ïa tōna auraʻa, haere mai Ietu i te ao nei, nō te haʻapaʻo i te hinaʻaro o tōna Metua. E ʻaita te Faufaʻa Tahito e faʻahapa i te Faufaʻa ʻĀpī, e ʻaita atoʻa te Faufaʻa ʻĀpī e faʻahapa i te Faufaʻa Tahito. Tā tātou rā e ʻite nei i roto i tō tātou ao Teretetiano, i tō tātou ao i te mau mahana atoʻa, rave rahi terā mau haʻapiʻiraʻa, e te vāhi peʻapeʻa, mea tiʻaturi ʻoiʻoi paʻi nā te taʻata i terā mau parau. ʻA tiʻa rā, nō te mea ʻua faʻaoti te taʻata i te māʻiti, e horoʻa te taʻata i te vāhi e tiʻatiʻa ai tōna hinaʻaro, faʻatiʻatiʻa ai tōna mau manaʻo. Tē nā ʻō ra rā te Pīpīria ē, tariʻa tōna, faʻaroʻo ia i tā te Vārua e parau ra. Nō te mea hoʻi tē ora nei tātou i roto i te anotau hopeʻa, e ʻimi, nō te reira ʻApotarupo pene 12, parau i te ʻīrava 12 ē, ʻa ʻoaʻoa e tō te raʻi. Nō te mea ʻaita ʻo Tātani faʻahou tō niʻa i te raʻi. E tae noa atu i te feiā e pārahi i reira, maoti rā te miriʻatiraʻa o te mau merahi. E pārahi i reira i te raʻi. Parau ia tātou ē, ʻua hoʻi mai te hau i niʻa i te raʻi. Hau tō niʻa i te raʻi i teie taime. ʻO vai terā e faʻaruru ra i tōna riri haʻapaʻoraʻa ʻore i teie mahana? Tātou ïa. Tātou terā e faʻaruru ra i tāna mau totoʻaraʻa, tāna mau faʻahemaraʻa, tāna mau tīpuʻupuʻuraʻa, tāna mau faʻaʻinoraʻa. Nō te mea tōna hinaʻaro, ʻaita ʻōna i hinaʻaro ʻo ʻōna noa ka tāpūhia i te auahi i te hopeʻa, hinaʻaro atoʻa ʻōna ia tātou. Nō reira, ʻia nehenehe te Atua e haere mai, parau i tō tātou mata, ʻia ʻite tātou ē, mea pae tāmau tātou i niʻa i te hōʻē ʻēʻa, ʻaita te Atua i roto, mea pāpū maitaʻi ē, e auahi terā e tīaʻi mai ra. ʻAita e pātere ia, mea pāpū maitaʻi te Pīpīria, e ʻita tātou e nehenehe e faʻatiʻaturi i te taʻata i te mau haʻapiʻiraʻa ē, ʻia aunohia mai tātou, tē nā ʻō ra te Pīpīria, e parau i te mea au ʻore, faʻaʻite i te hapa, nō te mea ʻaita tātou i ʻite ē, e faʻaroʻo faʻahou ra ānei te taʻata i teie mau parau, teie mau haʻapiʻiraʻa, hou tō pohe e tae mai ē. Nō reira, tē nā ʻō ra Ietu ia Tataio, e Tataio, ʻa pou mai. Pou mai, mai niʻa mai tēnā tumu rāʻau. ʻA pou mai, mai niʻa mai te reira oraraʻa tō ʻoe. Haere mai, nō te mea e tomo vau iō ʻoe, e ʻua tae mai te ora i tō ʻoe ʻutuāfare, parau-atoʻa-hia ʻoe, e huaʻai tamaiti nā ʻAperahama. Nō reira, tauturu mai te Atua ia tātou. Māuruuru, tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, nō te mea tē faʻahoʻi faʻahou atu nei ā vau te manaʻo hopeʻa ia ʻoe ra, e māuruuru ā ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou mai ra, ʻia maitaʻi ia ʻoutou. ʻOrometua, nā ʻoe i muri mai, faʻaoti mai ʻoe i te pureraʻa hopeʻa nō tātou. Māuruuru maitaʻi tuahine Ana, tā tātou tumu parau nō teie hepetoma, tē riro ia i te faʻaitoito i tō tātou ʻāʻau. Hinaʻaro tātou e māramarama i te puta ʻApotarupo i roto i tōna mau taipe, i roto i tāna mau faʻahōhoʻaraʻa, i roto i te mau faʻahiʻoraʻa, i roto i te mau faʻaauraʻa, hōroʻahia mai te puta Tenete atoʻa, nō te māramarama i te reira. Nō te ʻite i tō ʻoe ananahi ra, ʻa hoʻi i roto i te tumu. ʻEiaha i roto i te fenua. Haʻapāpū faʻahou ra vau. ʻEiaha i roto i te fenua. ʻEiaha i roto i te mau faʻanahoraʻa ē. Hoʻi rā i te parau a te Atua, tē nā ʻō ra Ietu, nā te parau mau ʻoutou e faʻatiʻamā. Tē hoʻi mai nei tō tātou Faʻaora. ʻA faʻaineine ia tātou. E ʻa ora anaʻe i roto i te tīaʻiraʻa. E haere ʻa faʻaʻite anaʻe i te ʻevanelia parau mau i tō te ao, hou te hopeʻa e tae mai ai. Maitaʻi tātou i roto i te hopeʻa o te hepetoma. E maitaʻi tātou i te tāpati ʻāpī e fā mai nei. Pure tātou i te Atua. E Ietu tō mātou Fatu, māuruuru nō te fānaʻo tā ʻoe e hoʻi mātou. ʻIa tūramahia teie parau mau. ʻIa faʻaara i tō te ao, tē hoʻi mai nei ʻoe. E i roto i tā ʻoe ʻōpuaraʻa, e ʻere ia i te pohe, ʻo te faʻaoraraʻa i te taʻata atoʻa. Haʻamaitaʻi mai mātou, faʻaʻoaʻoa ai mātou i te faʻatupu i tō ʻoe hinaʻaro. Māuruuru ā i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene.